ନୂଆ ସରକାର ଆସିଛେ, ଯେହେତୁ ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟ ମିଟିଂ ହେଇଛେ, ଧାନ କିଣା ବିକା ଯେନ୍ଟା ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଥିଲେ, ପାଳନ ହବ ବୋଲି ଆଶା ଲାଗୁଛେ କି? ଆର୍ କାଣା ଆପଣ ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟ ମିଟିଂରେ ତଥ୍ୟ ରଖିଲେ? ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ତ ଆମର DLPC ମିଟିଂ ଥିଲା। ସବୁ ଚାଷୀ ମାନେ ବି ଆସିଥିଲେ। କେନ୍ତା କରି ସେମାନେ ସୁରୁଖୁରୁରେ ଧାନ ମଣ୍ଡିରେ ତାଙ୍କର ଧାନ ବିକ୍ରି କରି ପାରବେ ତଥା ଯେନ୍ ମିଲର୍ସ ଓ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟରେ ଯେନ୍ ଦଲାଲ ରହି ଯାଉଥିଲେ, ସେଟା କେନ୍ତା କରି ସେମାନେ ନାଇଁ କରି ପାରନ୍, ସେଟା ଆମର ମୁଖ୍ୟ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥିଲା। ଆଉ ରହେଲା ମେନ୍ ଥିଲା ଆମର 3100 MSP ର। 3100 ସେମାନେ MSP ଯେନ୍ କହିଥିଲେ, ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମ ବି ବିଧାନସଭାରେ ସ୍ୱୟଂ CM ଇ ଜିନିଷଟା କହିଥିଲେ କି ଆମେ ଧାନର MSP ବୃଦ୍ଧି କଲୁ 3100 ଟଙ୍କା। ବଟ୍ ଇହାନି ଯେତେବେଲେ ଆମେ ଦେଖିଥିଲୁ, ଇ କଥା ମୁଇଁ ବି ଭିତରେ ବି ଉଠେଇଛେ କି MSP ସେମାନେ ବୃଦ୍ଧି ନାଇଁ କରି 800 ଟଙ୍କା ସେମାନେ ବୋନସ ଦେବେ, 2300 ଟଙ୍କା MSP ଅଛେ। ବିକଜ୍ ସମସ୍ତେ ଜାନଛନ୍, କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଏକା ଆପଣଙ୍କ ଧାନର MSP ବୃଦ୍ଧି କରବାର ଦାୟିତ୍ୱ ତାଙ୍କର ଏକା ଥିସି। ନା କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବଢାଲେ, ଏବେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ସେଟା କହୁଛନ୍ ବୋନସ ଦେବେ। ତ ସେଟା ମୁଇଁ ଆଗରୁ ବି ଇ ଜିନିଷଟା କହିଛେ କି ବୋନସ ଆଜି ଦେବେ, କାଲି ଦେବେ, କିଛି ସେଟା ଆମେ ମାନେ ନାଇଁ ଜାନି ପାରବା। ତ ଯଦି ସେମାନେ ଦେଇ ପାରବେ, ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ବହୁତ ଖୁସିର କଥା ଏ କୃଷକ ମାନଙ୍କର ଲାଗି। ଆଉ ଆମେ ବି ଚାହୁଁଛୁ କେନ୍ତା କରି, ମତଲବ ଆମର ଯେନ୍ ପେଡି ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟ ହଉଛେ ୟା ଫିର ଆମର ମଣ୍ଡିର ଚାଷୀ ମାନେ କେନ୍ତା କରି ସୁବିଧା ସୁଯୋଗ ପାଇ ପାରବେ, ସେଟା ବି ଆମ ମାନଙ୍କର ପ୍ରଚେଷ୍ଟା ରହବା। 3100 ଟଙ୍କା ଘୋଷଣା ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ ଅନ୍ୟପଟେ ଦେଖୁନ୍ ବେଲେ ବହୁତ କଟକଣା ଅଛି, ତ ଏଇଟା କେନ୍ତା ଦେଖୁଛ? ସେଟା ତ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, 3100 ପାଇବେ କି ନାଇଁ ପାଇବେ, ଏବେ ବି ସେଟା ଦୁଇଧାରେ ଅଛନ୍। ଆପଣ ଇହାନି କହି ନାଇଁ ପାରନ୍ ସେମାନେ 3100 ପାଇଛନ୍ କହିକିନା। ଆଉ ଯଦି 3100 ସେମାନେ ଦେଇଦେବେ, କଟନୀ ଛଟନୀ ବହୁତ କିଛି ଅଛେ। ପୂର୍ବରୁ ଆମର ଯେନ୍ ବିଜେଡି ସରକାର ଥିଲା, ଏତେବେଳେ ଏତିକି କଟକଣା ନାଇଁ ଥାଏ, ନା ଚାଷୀ ମାନେ ଏତିକି ହଇରାଣ ହଉଥିଲେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଇହାନି ବି ଆପଣ ମାନେ ଦେଖୁଥିବେ, ବିଜେଡି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଥିଲା ବେଲେ ଯେତେ ବି ଚାଷୀ ନେତା ଥିଲେ, କାହାକୁ ବି ଗିରଫ କରା ନାଇଁ ଯାଇଥିଲେ। ଲେକିନ ଏଇ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଚେଞ୍ଜ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଲା ପରେ ପହଲା ଆମେ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ନେତା ମାନକେ, ଯେନ୍ ଚାଷୀ ନେତା ମାନେ ଚାଷୀ ମାନକେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରୁଥିଲେ, ତାଙ୍କୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛେ। ସେଟା ପହଲା ତ ସେଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ଦୁଃଖର କଥା ଏ, ସେନ୍ତା ନାଇଁ ହେବାର କଥା। ଆଉ ଇହାନି 3100 ସେମାନେ ଦେଇ ପାରବେ, ନାଇଁ ଦେଇ ପାରବେ, ସେଟା ଇହାନି କହୁଛନ୍ ବୋନସ 2 ଦିନ ଭିତରେ ପଡବା, ସେଟା 2 ମାସ ପରେ ପଡି ପାରେ ୟା ଫିର 4 ବରଷ ପରେ ପଡି ପାରେ, ସେଟା କେହି କହି ନାଇଁ ପାରନ୍। ଯଦି ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ପାଳନ ନାଇଁ ହେଲେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ କାଣା ରଣନୀତି ଅଛି? ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ସେଟା ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ନାଇଁ ପାଳନ ହେଲେ ଆମେ ମାନେ ରାଜରାସ୍ତା କେ ଚାଷୀ ମାନେ ବି ଉତରବେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମେ ମାନେ ବି ଉତରବୁ। ମୋର୍ ନାଁ ବବ୍ରୁବାହନ ସାହୁ, ଗାଁ ତୁରୁଙ୍ଗା, ବରଗଡ଼ ବ୍ଲକ। ମୁଇଁ ଆଇଥିଲି ଆଜକା ଗୁଟେ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟ ମିଟିଂ କେ। ମିଟିଂ ରେ ଯେନ୍ଟା ଫଇସଲା ହେଲା, ତାମାନେ ଯେନ୍ଟା ଆଲୋଚନା ହେଲା, ସେଠି ଆଲୋଚନା ହେଲା ଯେ ଧାନଟା 3100ରେ କିଣବାର୍ ଲାଗି। 3100 କିଣବେ ଯେନ୍, ସେଟା 2300 ଟଙ୍କା କୁଇଣ୍ଟାଲରେ ତାମାନେ ମାନେ ରେଟଟା ଘୋଷଣା କରିଛନ୍, 800 ଟଙ୍କା ବୋନସ ଦେମୁ ବୋଲି କହୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନ ଥିଲା, ଆମର ବି ପ୍ରଶ୍ନ ଥିଲା, ଆମେ 2300 ଟଙ୍କା ପାଇମୁ ନା 3100 ଟଙ୍କା ପାଇମୁ? ସେମାନେ କହିଲେ 2300 ଆଉ 800 ଦୁଇଟା ମିଶିକରି ପାଇବ ବୋଲିକରି କେବେ ବି ଡିକ୍ଲେୟାର ନା କରି 2300 ପହଲା ପାଇବେ, 800 ଟଙ୍କା ପରେ ପାଇବେ ବୋଲି କହୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ 800 ଟଙ୍କା କେବେ ପାଇବେ, ତାର ଡେଟ୍ ଟା ବି ନା କହିପାରବା। ଧାନ ବିକି ସାରିଲା ପରେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପାଇବେ ନା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ନା ପାନ୍, ଏଇଟା ବି ନା କହି। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବସ୍ତାର କଥା ଯେତେବେଳେ ପଡିଲା, ବସ୍ତା ବି ତାମାନେ ମାନେ ଚାଷୀ କି ପ୍ରୋଭାଇଡ କରମୁ ବୋଲିକି ନା କହିପାରି, ମିଲର କି ପ୍ରୋଭାଇଡ କରମୁ ବୋଲି କହୁଛନ୍ କେତେବେଳେ। ସେଥି ଉପରେ ଚାଷୀ ମାନେ ସନ୍ତୋଷ ନାହିଁ। ଆଉ କଥା ରହିଲା କି ମଣ୍ଡି ମାନଙ୍କର କଥା। ମଣ୍ଡି ମାନଙ୍କର କଥା, PPC ମାନଙ୍କର କଥା କହିଲା, ମଣ୍ଡିରେ ଧାନ ଉଠବା ବୋଲି କହୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ମଣ୍ଡିରେ ଧାନ ମେସିନ ବସାବେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ FAQ ମାନର ଧାନ ନେମୁ ବୋଲି କହୁଛନ୍। ଚାଷୀ FAQ ମାନର ଧାନ ଆନଲା ପରେ ବି କଟନୀ ଛଟନୀ ବନ୍ଦ ବୋଲି କହିଛନ୍। କେତେ ଦୂର ସେଟା କରବେ, ସରକାର ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛେ। ସରକାର ଯଦି ସେଟା କରବେ, ତାହାକୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଏ। 3100 ଟଙ୍କା ଦେଲେ ଚାଷୀ ମାନେ ଆଉ ଟିକେ ଖୁସି ହେବେ। ସେଥିଲାଗି ବି ସରକାର ତାମାନେ ବହନ କରବା କଥା ଯେ 3100 ଟଙ୍କା ଯଦି ଦେଲେ ଚାଷୀ ମାନେ ବହୁତ ଖୁସି ହେବେ, ଆଉ ତାଙ୍କର କିଛି କାମ ଅଟକା କରି ପାରବେ। ଏତ୍କି ମୁଇଁ ତାମାନେ ଚାଷୀ ମାନଙ୍କୁ ବି କହୁଛେ ଯେ ଚାଷୀ ମାନେ 3100 କେମିତି ପାଇବେ, ସେ ଉପରେ ସରକାର ତାମାନେ ଏଇଠି ଗୋଟେ ସୁଚିନ୍ତିତ ମତାମତ କରି କରି ଜଲ୍ଦି ବି ତାର ଉପରେ କାରବାଇ କରବାଟା ଟିକେ ଅନୁରୋଧ କରୁଛେ ମୁଁ। ବେଲେ ଚାଷୀ 90 ଦିନିଆ କରୁଛେ କି 100 ଦିନିଆ କରୁଛେ, ସେ ଲେଖିକରି ଏପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ ଡେଟ୍ ଟେ ଦଉଛେ। କିନ୍ତୁ ଟୋକନ ବାହାରଲା ବେଲେ ଯେନ୍ ଚାଷୀର ପହେଲାନୁ ଟୋକନ ଅଛେ, ତାରଟା ବାହାରୁଛେ ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍, ଆର୍ ଯେନ୍ ଚାଷୀର ଲାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ବାହାରୁଛେ, ତାରଟା ହଉଛେ ଫାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍। ସେନୁ ହିଁ କରପସନ ଆରମ୍ଭ ହଉଛେ। ବେଲେ ଯାର ଧାନ ହେଇଯାଇଥିବା, ସେ ଦୁସରା ଲୋକର ଟୋକନ ରେ ହିଁ ବିକବା, ତାହେଲେ ସେ ନାଇଁ ହେଲେ ବିକି ହିଁ ନାଇଁ ପାରେ। ମାନେ ସେନୁ ହିଁ ତାପରେ ମଧ୍ୟସ୍ଥି ସେନୁ ଆରମ୍ଭ ହଉଛେ। ବେଲେ ଯାର ଟୋକନ ଯେନ୍ ଡେଟ୍ ରେ ଦିଆ ହେଇଛେ, ଡେଟ୍ ତ ସମ୍କୁ ଗୁଟେ ମଗା ହେଇଛେ ନା ଯେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ, ଆପଣ ଯେନ୍ କହିଲେ 1,55,600 କେତେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ ଧାନ ହେଇଛେ ବୋଲିକରି, ସେ ଫାର୍ମର ତ ଗୁଟେ ଡେଟ୍ ଦେଇଛେ, ଏପ୍ରୋକ୍ସିମେଟ ଡେଟ୍, ଯେ ମୋର୍ ଧାନ କେନ୍ କିସମେ ହେବା।